Ta mee er clashtyn jeh shenn dooinney as y ven va beaghey ayns thie, ayns y valley, as un oie va ny guillyn goll mygeayrt dy yeeaghyn son red ennagh dy yannoo. As ren ad coodagh yn uinnag seose lesh soddyn. Er y voghrey ren y dooinney geearree dy yeeaghyn row sollys çheet. As cha ren eh fakin red erbee agh dorraghys, as hie eh dy lhie reesht. Traa lurg shen ren eh gaase accryssagh as d'irree eh, as hie eh dys y dorrys. As ren eh fakin yn ghrian goll sheese ec Kione Bradda. Haink eh back reesht gys y ven as dooyrt eh, "My Yee, Paaie, ta'n seihll çheet dys jerrey, ta'n ghrian girree ayns y sheear."